Teinū as asma en subsmu Wentes ragu, prei subban krakstan īr en prēipluwai, be dirēimai tālis, kwēi ēit šī prēipluwa. Be stwen ast laīwan, be zmānes nikaujja be stwi. Mazīlai būtwei ainuntkwēi pils paundiska. Swāikstas turks, be stwi ast prēipluwa be ast bānga delbja. Bāngas delbja prēipluwan. Kwēi ast paundiska pils. En ragas wāngai as asma tēr aīns, stwi ast laīwan, wītingis. Be as ēimai prei subban ragas wāngan, mazzi būtwei stwi bēi pils, kawīda dīngusi.